Tin-Hungh, ih hnoi mbuo buatc taux Yesu cuotv seix zipv, za'gengh buatc Yesu. Mbuo buatc duqv mbu'ziex hnyangx aqv. Every single year mbuo buatc taux Yesu cuotv seix zipv, the Christmas time. Wuov norm ziangh hoc Yesu, za'gengh Yesu. Liuz mbuo buatc mbuo yiem naaiv church nyei buatc Yesu, za'gengh buatc buo nzunc duqv buo dauh gu'nguaaz faaux naaiv, nzunc daaih zoux gu'nguaaz, zoux wuov Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc za'gengh longc zien gu'nguaaz. Mv hnangv zinh ndaangc hnoi wuov gorngv Yesu cuotv seix hnangv gorngv dun wuov mv zeiz oc. Ih hnoi mbuo gengh buatc zien gu'nguaaz oc, real baby, real baby. Not the real 4 weeks ago, we had the baby, we call Christmas with the baby use the cartoon. We not use the cartoon, we use the real baby. Mbuo za'gengh longc zien gu'nguaaz cuotv daaih hnangv gorngv Yesu oc longx mbuox mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh. Oc, hnangv naaiv mbuo hnangv nyei hnangv fin-saeng ga'naaiv, mbuo koi mbuo hnyouv daaih bun Yesu yiem mbuo hnyouv oc. Ih hnoi, today is good news. You have Jesus into your heart. Another thing, today, ih hnoi meih zipv Yesu yiem mbuo hnyouv gu'nyuoz naaic, aengx bun nyungc mbuo. Anybody get out here? And walk out here, don't forget, okay? We got something for you, very special. We walk out the room here, and one person have to have one, not two, only one. And walk out here, you can see. Gorngv mbuo cuotv naaiv nor, mbuo duqv Yesu yiem mbuo hnyouv gu'nyuoz liuz nor, mbuo dongh wuov gaamv nyei ga'naaiv yiem mbuo hnyouv gu'nyuoz, yiem jangx jienv. Cuotv naaiv geh ndaangc oc, gaatv ziangx a'hnoi nyei keqv wuov yietc dauh yiem bun hlo norm yietc jienv cuotv naaiv geh ndaangc jangx taux Yesu, okay? Right? Okay. So now, mbuo nyei gong nzengc mbuo naaiv, we thank you for Carrie, and we thank you, Mei. Mbuo gorngv daaih longx haic mbuo. Yaac naaiv ih hnoi mbuo yaac buatc maaih camv dauh ceng mbuo nyei naaiv ceng Tin-Hungh. Yaac naaiv borqv jienv daux gaux fongc horc. Zeiz nyei fai? Haaix dauh beiv yiem kumv mi'aqv? Weic daux gaux, laengz zingh mbuo lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv. Ziouv goux jienv mbuo baengh orn nyei yietc hnyangx dorngx aqv, ih zanc bieqc siang-hnyangx aqv, mbuo laengz zingh Ziouv. Dongh maaih gong nyei Ziouv yaac zoix ceix bun mbuo maaih jienv mingh wuov douc, dongh mv maaih nyei Ziouv yaac zoix ceix bun mbuo maaih daaih zoux gong daaih duqv nyaanh daaih fongc horc bun Ziouv. Ceix Ziouv nyei jiu-baang, laengz zingh Ziouv, ih zanc ninh mbuo fongc horc sin, fongc horc hnyouv, yaac fongc horc deix zinh nyaanh bun Ziouv zoux Ziouv nyei gong. Tov Ziouv zipv jienv deix zinh nyaanh oc. Dongh horpc zuqc longc nyei dorngx yaac bun mbuo haih longc mingh hnangv, dongh mv horpc nyei dorngx. Tov Ziouv bun mbuo mv haih longc mingh, yaac zoix ceix bun dauh dauh haih maaih nyaanh daaih fongc horc bun Ziouv, zoux Ziouv nyei gong nyei oc. Laengz zingh Ziouv, zai mbuo daux gaux weic fongc horc dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Gorngv liuz yaac gorngv nzunc nyei lorqc. Da'haiz laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh wuov Liouh nyaam, laengz zingh Karen Nyi. Laengz zingh haic Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh, bun ninh nyei ndoqc Dorn njiec daaih weic bun mbuo. Mbuo koi mbuo nyei hnyouv gaengh nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo yiem ih hnoi mbuo koi nqoi mbuo nyei hnyouv gaengh bun Yesu bieqc daaih yiem mbuo nyei maengc. Ok, hnangv naaiv yie laengz zingh Tin-Hungh oc. Da'yietv nyungc mbuo, yie oix gorngv taux deix dien wuov David nyaam. Yie hiuv duqv gorngv dien hnoi ninh taux naaiv nyei, mv baac ninh oix zuqc nduov laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei, mv baac yie zorqv dien ziangh hoc laengz zingh oc. Liouh nyaam aac, Liouh nyaam mbuo, a'naaic nyaam mbuo, a'naaic mbuo, caux jienv ndau wuov a'Liouh mbuo, cietv mbuo yietc zungv hmuangv doic maaih hnamv bun taux David nyaam za'gengh caux jienv muangx dorc mbuo, zuqc muangx weiv mbuo yietc zungv, dauh dauh mbuo biauv mienh aac, yie gorngv nzengc aac. Laengz zingh gau, aengx caux Karen Nyi. Ok. Dorh mbuo nyei hnamv, Tin-Hungh nyei hnamv mingh bun taux gauv siouc mbuo, bun taux ndongc wuov sienx Tin-Hungh nyei mienh, buatc taux mv norm njang, maaih norm hnoi mbuo haih hiuv duqv gorngv mbuo haih duqv ninh mbuo caux jienv mbuo aengx sienx mbuo nyei Ziouv Yesu nyei waac. Caux jienv ndau wuov gorx-ceng mbuo yietc zungv lorqc, daaih dongh wuov muangx dorc mbuo mv deix ndau wuov biauv mienh, caux jienv laengz zingh oc. Gorx-ceng mbuo yietc zungv dorh jienv njang mingh bun taux naaiv nyei laai zoih, weic zuqc mbuo nyei ganh nyei member. Tov Tin-Hungh ceix fuqv, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh dongh mbuo mingh nyei daux gaux weic. Ok, naaiv mbuo, naaiv yie mangc daaih nor, mbuo nyei leiz-baaix daan naaiv yie hnamv daaih mbuo longc duqv nyei oc. Mbuo longc forc ndau wuov da'nyeic norm leiz-baaix. Naaiv yie mangc daaih naaiv da'nyeic norm leiz-baaix daan beiv gorx ceix aqv. Mangc daaih hnangv nyei orqc. Ok, hnangv naaiv mv baac mbuo nduov hiuv nyei orqc, yie gorngv da'yietv nyungc mbuo laengz zingh Tin-Hungh orqc, bun mbuo norm hlaax naaiv za'gengh busy nyei, mv baac Tin-Hungh dorh jienv mbuo zoux nyei nyungc-nyungc zoux daaih nduov cing gitv nzengc orqc. Mbuo mangc gaax mbuo nyei gong-ginc oc, Monday benx mbuo nyei fin-saeng hitv kuonx hnoi, mv baac weic zuqc naaiv ndau goiv ziou dorc ninh duqv nzuonx tin-dorngh mi'aqv, mv baac mbuo aengx zoux norm leiz-baaix orn hnyouv taux naaiv nyei gauv siouc se benx wuov nyingv njiec. Ok, caux jienv naaiv siouc fai ndau i muoz orqc, maaih dauh da'naaiv siouc, maaih dauh nduov wuov m'naaiv, San Miangh orqc, mbuo gorngv taux naaiv ninh nyei maa duqv nzuonx tin-dorngh mingh, weic zuqc ninh mbuo ndoqc nyei norm ziangh hoc mbuo taux naaiv Monday naaiv njang hnoi oc, njang hnoi hmuangx 6 mong mbuo mingh zoux norm leiz-baaix yiem wuov jorm ninh mbuo. Yie hiuv duqv gorngv mbuo buatc nyei oc, wuov TU yiem 1765 gorngv mbuo mienh waac. Mv haih gorngv aqv, mv zuqc naaiv mv deix naaiv heuc Fashion Drive norm beiv oc. Fashion Drive yiem Hercules mv deix naaiv, daaih zuqc gorngv Janx nyei orqc. Yiem njang hnoi muangx juqv norm ziangh hoc. Jiex daaih oc, mienh muoz-doic aac, yie nzuov bouc mengh naaiv nzengc mingh mbuo maanc gorngv mbuo gong-ginc orqc. Aengx taux leiz-baaix hmz fai Friday naaiv yiem naaiv 12 hlaax 26 naaiv oc. Mienh muoz-doic aac, mbuo aengx maaih norm nqa'haav laai norm leiz-baaix mbuo zoux gong nyei, mbuo mv haih gorngv aqv, mv zoux gong nyei, tov mbuo zorqv jienv ziangh hoc mingh wuov ndiev biauv-namx wuov, mbuo zoux norm leiz-baaix naaiv se fungx ninh nyei sin-sei aqv. Fungx wuov goiv dorc sin-sei faaux jiex zouv gemh orqc, se yiem naaiv lungh ndorm zanc 10 norm ziangh hoc mbei oc. Yie hnamv daaih mbuo buatc nyei wuov jiex wuov zeiv linh wuov 10 norm lungh ndorm zanc mbuo mingh nziouv deix bieqc mingh aqv. Mbuo yiem naaic zoux leiz-baaix ninh mbuo view fai zoux bun koi jienv ninh nyei fangx fai bun mbuo buatc orqc. Nqa'haav laai norm mbuo yiem naaic zoux leiz-baaix aqv. Mbuo fungx ninh nyei sin-sei cuotv yiem naaic, yiem 10 norm ziangh hoc mingh taux 12 norm naaiv mbuo taux jiex zouv gemh aqv. Wuov jiex zouv gemh mbuo fungx ninh nyei sin-sei njiec liuz ndau, mbuo aengx da'nqaang nzuonx biauv daaih lorz nduov wuov lai-hnaangx laanh liuz, mbuo aengx yiem naaic zoux norm nqa'haav laai leiz-baaix oc, mienh muoz-doic aac. Hnangv gorngv mbuo haaix dauh yiem mbuo nyei ga'hlen naaiv, hnangv ninh mbuo mv daaih nor, mbuo jangx jienv nzuonx mingh mbuox taux mbuo nyei doic wuov, mbuox taux ninh mbuo yietc zungv zorqv jienv ziangh hoc taux wuov Friday wuov mbuo zuqc nduov caux jienv yietc zungv mingh fungx daaih naaiv goiv dorc sin-sei oc. Ok, hnangv naaiv mbuo yaac maaih jienv ziangh hoc nyei orqc, mbuo yietc dauh mbuox jiex yietc dauh. Mv kang nyei mbuo gorngv nzengc mbuo naaic se laengz zingh Tin-Hungh bun wuov mbuo nyei fin-saeng zungv maiv ziangh hoc, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh paaiv daaih heuc hnangv nor zoux oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Jiex daaih naaiv nyei Tuesday oc, Tuesday mbuo maaih nyei. Jangx jienv nor mbuo mienh muoz-doic aac, Tuesday naaiv yiem biaa naaiv ziangh hoc mbuo hoqc jienv nzung mingh oc. Mbuo Yesu cuotv seix zipv naaiv mbuo baaux nzung hnangv, mbuo mv hoqc Ging-Sou aqv. Yiem naaiv coming norm Tuesday naaiv mbuo baaux nzung, yietc dauh baaux diuh, yietc dauh baaux diuh nzung oc. M'gaax mbuo maaih hmz luoqc cietv ziepc mienh, mv baac mbuo baaux yietc dauh yietc diuh nor, mbuo yiem taux 10 โมง, 11 โมง mienh duqv nyei, 12 โมง mienh duqv nyei. Aengx jiex daaih taux Wednesday oc, yie hiuv duqv gorngv mbuo maaih zoux leiz-baaix yiem mbuo nyei jaa-dingh leiz-baaix, mbuo yaac yiem norm muonz zoux. Hnangv cuotv liuz naaic mbuo mv maaih zoux leiz-baaix, mbuo nyei fin-saeng yaac aengx dorh jienv mbuo aengx hoqc Ging-Sou yiem norm muonz oc. Muonz-muonz yiem norm-norm leiz-baaix naaiv, leiz-baaix faam naaiv, Wednesday night naaiv oc. Yaac every Wednesday, norm-norm leiz-baaix nduov Wednesday nduov leiz-baaix faam. Aengx jiex daaih leiz-baaix feix yie laengz zingh Tin-Hungh nyei bun mbuo mv norm muonz mbuo dauh dauh nduov ok nyei orqc, mbuo mv zuqc zoux nyungc. Wednesday naaiv, Thanksgiving, Christmas Eve naaiv. Oc, yie haiz wuov gorx-ceng mbuo gorngv Christmas Eve naaiv bieqc daaih nduov wuov ziouc baaux nzung naaiv saah gorx-ceng aqv. Mienh muoz-doic aac, mbuo hoqc jienv nzung oc. Taux naaic Tuesday, Wednesday mbuo baaux nzung hnangv oc. Mv maaih Ging-Sou, maaih koi jienv nzunc nyei, mbuo bieqc daaih baaux nzung ceng Tin-Hungh. Ok. Thursday hnamv daaih mv maaih nyungc oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo njien-youh nyei. Jiex liuz nduov wuov norm hnoi, dauh dauh nduov wuov duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Friday yaac fih hnangv nyei, maaih nyei oc, meih aqv. Friday nduov wuov, Friday maaih fai mv maaih? Mv maaih aqv. Ok, hnangv naaiv mbuo duqv norm hnoi hitv kuonx aqv oc. Wuov Friday mv maaih wuov mbuo nyei daux gaux guanh aqv oc. Ok, hnangv naaic mbuo daux gaux guanh nyei se mv norm coming Friday naaiv mbuo mv maaih aqv oc. Mbuo mv bieqc daaih nduov wuov hoqc Ging-Sou daux gaux, mbuo cuotv liuz mv norm Friday, dieh norm Friday mbuo maaih nyei oc. Saturday fai da'baaix luoqc wuov muonz mbuo maaih i guanh hoqc nzung, maaih Liouh Nyaam dorh piano, maaih Aa Saan dorh nduov wuov keyboard. 5 โมง mingh lorz 6 โมง. Geh jangx jienv yietc zungv daaih hoqc nzung oc. Cuotv liuz naaic mbuo aengx maaih norm jienv haic nyei, yie oix mboqc mingh bun taux mbuo. Weic naaiv zih hlaax saeng-ziepc เดือนหนึ่งวันที่ 10 2026 naaiv, mbuo m'sieqv dorn nyei nduov wuov wuic oc, m'sieqv dorn nyei conference naaiv. Longx haic nyei, yie haiz ninh mbuo mingh liuz, m'sieqv dorn jangx duqv gorngv nzuonx daaih naaiv gengh haih korv-fiqv haic. Haiz duqv m'jangc dorn yietc zungv caux jienv bieqc taux norm wuic mingh. Naaiv se norm wuic naaiv, mbuo ganh nyei jiu-baang nyei mienh njaaux haaix dauh, Liouh Nyaam oc, jangx jienv oc. Taux norm hnoi mbuo yietc zungv zorqv jienv ziangh hoc daaih. Ziangh hoc lorz nor yie mv hiuv duqv, yiem haaix norm ziouc, yiem juqv norm ziouc mbuo koi gaengh orqc. Juqv norm ziouc mbuo koi gaengh daaih, mbuo maaih ga'naaiv laanh nyei hienx normh dienx, mbuo jiez gorn zoux nduov wuov, mbuo nyei conference mbuo maaih mbuo nyei nduov wuov jauv zoux jienv mingh, maaih Liouh Nyaam njaaux jienv mingh aqv. Taux 12 norm dienx mbuo duqv hnaangx nyanc. Lomh nzoih daaih jangx jienv norm wuic naaiv, yaac mbuo zueih haaix wuic naaiv mbuo aengx gauh porv mengh deix dien oc. Naaiv mbuo aengx maaih norm wuic oc, mbuo aengx maaih norm koi wuic nyei hnoi. Daauh norm leiz-baaix wuov mbuo zuqc gorngv taux deix jauv, mv baac yie mbuo mbuox mengh bun mbuo duqv hiuv ndaangc. Jangx jienv taux norm hnoi naaic mbuo zorqv jienv ziangh hoc daaih, za'gengh longx haic nyei. M'sieqv dorn nyei mbuo m'jangc dorn bieqc duqv nzengc oc, dorh jienv mbuo nqox daaih oc. Yie mv baac daaih nyei, laengz zingh Tin-Hungh oc. Laengz zingh haic Tin-Hungh lauh haic yie mv gorngv haaix nyungc aqv, mbuox mbuo mv baac ih hnoi yie haiz jienv haic, yie haiz oix gorngv hnangv jangx wuov, yie gorngv heuc Fioux Hnyouv, o, Fioux Biauv. Yesu mbuox mbuo ninh gorngv yie Fioux, ninh gorngv ninh dorh yie Fioux. Weic naaiv Fioux Biauv se mbuo zuqc Fioux mingh hnyouv daaih. Yie oix da'yietv laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei en hlo haic, Tin-Hungh nyei fuqv hlo haic, bun taux mbuo jiu-baang, bun taux mbuo hnangv doic, bun taux mbuo muoz-doic cien-ceqv hlo-hlo faix-faix gox-gox lunc, duqv Tin-Hungh nyei njoux en njiec daaih njoux jienv mbuo, duqv baengh orn njien-youh orn-lorqc weic zuqc en, ih hnyangx mbuo yaac laengz zingh naaiv mbienv baeqc naaiv. Mbuo yaac duqv mienh sienx Tin-Hungh, mbienv sorng yaac duqv naaiv, naaic mbuo sienx Tin-Hungh, i dauh sienx daaih yaac duqv naaic, wuov dauh sienx Tin-Hungh. Mbuo duqv mienh aengx duqv dauh, mbuo sung nziex mbuo yaac daaih sienx Tin-Hungh bieqc mbuo jiu-baang. Naaiv gengh longx haic weic Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv liouc njiec daaih. Liuz naaiv ih zanc yie oix gorngv taux se yie gorngv yie se daaih yiem haaix yie gorngv joux aqv. Ih zanc yie gox aqv. Yie laengz zingh meih mbuo yietc zungv tengx jienv daux gaux weic ndau wuov, ndau wuov dauh ong caux jienv liuz i siec diex maaih nyei baengc kouv mbu'ziex nzunc, yaac meih mbuo za'gengh longc hnyouv longc qaqv tengx mbuo, sang mbuo yietc zungv jiu-baang longc hnyouv koi nzom tengx jienv zoux leiz-baaix, tengx jienv daux gaux, se bun mbuo yietc zanc diev jiex zanc, yietc hnoi diev jiex hnoi, maaih maengc ziangh taux ih zanc daaih. Laengz zingh haic Ziouv, bun Ziouv mbuox nzengc yaac duqv njang-laangc weic Ziouv nyei en, Ziouv nyei fuqv, mbuo dongh tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh maaih hnyouv tengx daux gaux, tengx jangx taux, lienh taux, bun baengc mienh tengx daux gaux mienh wuov, Tin-Hungh ceix fuqv win nzuonx bun meih mbuo. Liuz nor yie oix tov meih mbuo yiem naaiv mingh, yie ganh yaac se gorngv yie mv zoux nor yie mv haih gorngv, weic zuqc yie ganh zoux jienv nyei. Yie oix meih mbuo dauh dauh mienh oix zuqc jing hnyouv doqc Ging-Sou. Naaiv mbuo zuqc mbuonv Ging-Sou naaiv, mbuo oix zuqc yietc hnyangx yietc baan, yietc hnyangx yietc baan zuqc doqc taux dorngh. Doqc taux dorngh mingh aeqv, mbuo dongh deix Ging-Sou haih zoux, haih bun mbuo nyei hnyouv fiqv jiez daaih, bun mbuo haih hnamv zoux horpc Tin-Hungh. Yie ganh naaiv, yie tov deix yietv, yie tov mbuo guangc zuiz. Yie ganh naaiv zuiz-mienh, yie ganh hnamv nyei jauv. Yie ganh za'baengx siepv, za'baengx gorngv waac ziex nyungc zuiz Ziouv. Yie hnamv zuiz yie ganh gox aqv. Yie zanc yie gengh gox aqv. Yie hnamv zuiz gengh haiz gox haic. Yie oix tov mbuo, mbuox yie, njaaux yie, dorh yie zoux Tin-Hungh gong. Yie gox ndongc naaiv mingh, yie zoux Tin-Hungh gong, yie mv haiz kouv, yie gengh oix zoux jienv mingh. Yie corc oix zoux jienv mingh nyei, yie mv gaengh haiz kouv, yie oix zoux jienv mingh nyei. Mv baac yie gengh ndongc wuov gorngv waac zanc-zanc dorngc, yie mv hiuv duqv yie ziangh haaix gorngv dorngc. Zoux hnyouv ziangh haaix la'kuqv yaac mv jangx duqv i norm, norm hlaax duqv i ndorm aqv, mv jangx nyanc ndie, mv jangx baqv nziaamv. Baengh orn keng se jangx zuqc yuv naaiv mv jangx nyanc ndie naaic, hnangv norm mouc ndongv jienv mi'aqv. Liuz nor yie oix tov mbuo njaaux yie, doqc yie gorngv norm dorngx mv horpc wuov, yie oix tov mbuo qiex mbuox yie, njaaux yie, tengx yie guangc, tengx yie daux gaux. Aeqv, yie mv horpc nor mbuox yie, ninh gorngv, Ov, tov zuiz oc, yie gengh gorngv dorngc mi'aqv. Nor lomh nzoih daux gaux liuz nor, yie la'kuqv mi'aqv, yie njien-youh mi'aqv. Weic zuqc naaiv se yie oix zoux taux dongh wuov yie haaix norm ziangh hoc yie leih norm baamh gen, weic zuqc Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic yie zoux nyei gong. Mienh butv baengc yie daux gaux zorc baengc, Tin-Hungh yaac dau daux gaux waac. Aengx mienh meih mingh daux gaux, mienh yaac fingx. Aengx mienh nyietv bieqc yie yaac daux gaux, zuqc mienv cuotv. Aengx kuinx mienh sienx Tin-Hungh yaac zoux jienv daaih. Zoux jienv daaih naaic, yie mv oix gorngv taux norm ziangh hoc taux yie nzuonx seix ziangh hoc taux wuov yie corc singx haih guangc zuiz, corc mv bioux nyei hnyouv cing-nzengc naaic. Yie mingh guangc Ziouv Yesu naaic, aav dangh Ziouv Yesu gorngv, yie mv hiuv duqv mangc ciang meih biaux go deix maah naaic. Yie mv oix norm dorngx, yie sienx Tin-Hungh, yie sienx taux daauh, taux yie daic nyei ziangh hoc, yie duqv caux Ziouv yiem. Aeqv, maaih hnyouv horpc mbuo, maaih hnyouv horpc mbuo, gorngv horpc yie, yie mv horpc meih. Mbuo zuqc gorngv horpc, zoux horpc mingh. Mbuo zuqc zoux mingh hnyouv cing-nzengc daaih. Aeqv, mbuo yaac zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo zuqc sienx dingc Tin-Hungh. Tin-Hungh za'gengh maaih qaqv haic, daic yaac zuqc yiem Tin-Hungh, ndaangc yaac yiem Tin-Hungh. Se gorngv ninh taux meih dorh mingh, ninh taux ninh dorh mingh nyei maengc mingh norm ziangh hoc naaic, mv daaih ndongc meih ga'sie mun nqaiv wuov, liemh zeih meih haih siou mv zuqc, ninh haih cuotv nyei. Ninh daaih mingh daaih mingh aqv, meih nanv jienv buoz siou yaac mv nzuonx, aeqv, liouh yaac mv jienv. Aeqv, mbuo zuqc yangh jienv seix zaangc mbuo zuqc zoux horpc Tin-Hungh, laanh gorngv laanh, gorngv horpc laanh, laanh zoux horpc laanh, laanh duqv qiex jiez laanh, fioux mingh hnyouv cing-nzengc, bun Tin-Hungh zueiz jienv mingh hnyouv zoux singx dinc dorh mbuo gorngv waac, dorh mbuo zoux horpc Ziouv Tin-Hungh. Norm nyei hnyouv njien-youh nzengc, nyungc-nyungc mbuo bungx nzengc hnyouv bun Tin-Hungh. Maaih baengc yaac baac daux gaux, yie nyei ong naaiv, lungh muonz gueix njormh, mbuo mv haih njormh, yie zuqc longc hnyouv daux gaux, daux gaux, mbuo mbuox Tin-Hungh. Se gorngv horpc zuqc dorh naaic, Ziouv dorh hei heng dorh jienv mingh. Se gorngv Ziouv mv gaengh taux ziouc dorh lorqc naaic, bun ninh dingh, bun ninh biatc nyei jauv dingh njiec. Yie se gorngv haih njormh, yie haih bun ninh haih njormh, weic zuqc se ziangh hnoi zanc zoux gong, zanc benx njormh. Ninh gengh hnangv nor jiex yaac mv haih duqv njormh. Meih horpc zuqc longc yie zoux gong, yie yaac gengh longc nzengc hnyouv zoux mingh gong. Horpc yie za'eix meih zoux duqv nyei, mv zeiz meih za'eix zoux mv duqv. Meih cing yaac kouv, yie yaac gorngv meih Tin-Hungh horpc zuqc dorh hei heng dorh naaiv meih nyei. Mv zeiz nyei, meih bun yie yungz daaih, meih bun banh zeic yie dorh hlo daaih. Mv baac ninh baengc buangv nzengc yie mv maaih za'eix, sueih mingh nyei za'eix longc fai hnangv nor, yiem meih dorh, yiem meih liouh fai dorh mingh. Yiem meih hnangv, yie daaih kungx hnangv nor daux gaux hnangv, da'faanh nor baengc yie kouv nor daux gaux. Za'gengh Tin-Hungh zorc liouh jienv zanc mingh nyei baengc yaac gengh longx jienv faaux. Ih hnoi ih zanc naaiv, ih hnoi saax baac nziaamv, dorm baeqc mong, baeqc mong keng janx dorh mingh saax nziaamv mi'aqv. Saax nziaamv nzuonx taux biauv, hmuangx hmuangx zaangc zaangc nyei, mbuo mi'aqv mingh mi'aqv. A'hnangv jaa-ndaangc jienv ninh gorngv, nza'heix haaix dangh mv duqv kouv, mv duqv daaih kouv. Gec yie mbuox ziangx yie mangc gaax fai jeiv guaax fun fai dauh fai liouh dauh caux yie yiem biauv, dorh ninh daaih kouv, ninh saax baac nziaamv ninh daaih kouv. Ndongc haaix kouv nyei laengz jienv daaih nyei, laengz. Naaiv se Tin-Hungh nyei zingh nyeic oc. Mv zeiz Tin-Hungh nyei zingh nyeic nor saax baac nziaamv maiv daaih. Norm sic mong, caux zoux jepv mong jiez sin daaih, zoux wuov lorz ga'naaiv nyanc, nyanc baac ga'naaiv baeqc mong kengx hnangv, janx taux dorh jienv saax nziaamv. Naaiv se Tin-Hungh nyei zingh nyeic longx haic. Aengx weic zuqc dongh naaiv yie oix mbuo za'gengh jienv jienv doqc Ging-Sou. Ging-Sou naaiv yietc zei ziouc yietc zei maaih mueiz, yietc zei doqc yietc zei maaih mueiz, yietc zei doqc yietc zei tengx hnyouv. Yie gengh doqc nyei, yie zanc naaiv yie doqc nyei sou-fon, yie yaac doqc jienv nyei sou-fon, yie aengx koi la'Ging-Sou doqc, yie aengx caux jienv meih fuqv mbuo doqc. Doqc jienv mingh, doqc jienv mingh gengh za'gengh tengx duqv mbuo haic nyei. Yie oix mbuo dauh dauh mienh mv duqv weic gengh mv baac Ging-Sou gengh jaaix haic, tov mbuo zuqc doqc oc. Gengh koi jienv mv duqv guangc ndau jiex wuov, mv duqv bun la'bapv dangh, oix zuqc koi daaih, oix zuqc doqc tengx. Mbuo mv doqc mbuo mv duqv, mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo ndongc haaix maaih mueiz mv hiuv duqv. Meih gunv doqc, meih gunv siang, nzunc nzunc doqc, yie doqc duqv biaa nzunc, juqv nzunc beiv dorngx aqv. Mv baac nzunc nzunc daaih doqc siang nzunc daaih fih hnangv nyei, fih hnangv nyei. Maiv nzunc loz. Yie gorngv deix mbuo naaiv tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo oc. Longc ziangh hoc, betv jienv ziangh hoc gorngv, hmuangx zaangc zaangc nyei gox daaih gorngv waac horpc nyei, tov Tin-Hungh bun mbuo dauh dauh jangx jienv loc. Yaac bieqc siang-hnyangx aqv, tov mbuo Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yiem loz-hnyangx zoux nyei kouv nyei baac Tin-Hungh zorqv maaih baengc maaih hnyouv zorqv guangc nzengc, diex siang-hnyangx Tin-Hungh ganh ceix fuqv ceix jiez, ceix jiez sienx fim, ceix jiez ceix lingh, bun mbuo buangv nzengc maaih Ziouv Tin-Hungh njien-youh orn-lorqc zoux Ziouv gong. Yaac maaih hnyouv zorqv guangc nzengc, tiux nyei hnyouv cing-nzengc daaih bun Tin-Hungh zeix jienv zoux singx dingc, dorh mbuo gorngv waac, dorh mbuo zoux Ziouv gong, bun Ziouv mbuo njang-laangc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei nyungc sic bun Tin-Hungh ih zanc jiex jienv haiz yie gong hnamv ndau haic, yie ih hnoi zorqv jienv ziangh hoc gorngv. Okay. For the English service, next Sunday, we're doing White Elephant, so $10 White Elephant next week if you want to join with the English service next Sunday. And then, a'dangh mbuo zoux baac leiz-baaix wuov, ga'nyiec wuov maaih cake nyei oc, maaih deix cake, maaih deix grapes nor, zungv meih mbuo tengx zorqv jienv nyanc oc. Okay, mbuo zorqv jienv sin daaih baaux nzung oc. Ceng yaac laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Nernh Jiex Ziouv aac, meih benx yie mbuo, yie mbuo ih hnoi duqv zoux ziangx leiz-baaix aqv, gorngv mienh waac leiz-baaix, janx waac leiz-baaix, zorpc jienv ceng Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh tengx jienv bun Karen yie yaac caux jienv ninh mbuo lunx nyei juangc jienv zoux saai yaangh nyei jauv, weic Ziouv Yesu cuotv seix nyei jauv yaac zoux duqv longx, zoux duqv nzueic haic. Yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, meih yaac bun Pastor Karen yaac zunh doz gorngv taux yie mbuo oix zuqc fioux yie mbuo hnyouv cing-nzengc daaih bun Ziouv Yesu yie mbuo hnyouv gu'nyuoz. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic Ziouv Yesu cuotv seix aqv. Ih hnoi yie mbuo duqv haiz Ging-Sou nyei waac, duqv mangc ziex nyungc zoux ziex nyungc zoux ziangx liuz, yie mbuo yaac oix bun mbuo oix doic nzuonx aqv. Dinh hnoi aqv, yie mbuo yaac juangc jienv ceng Ziouv Tin-Hungh, oix zoux Ziouv nyei gong-mienh douc. Bieqc njang hnoi hmuangx yie mbuo yaac zoux leiz-baaix yiem naaiv goiv ziou bun nyei biauv weic ninh leih ninh hmuangv doic leih jiu-baang liuz, ninh sin-sei cuotv naaiv baamh gen. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv mbuo njang hmuangx zoux yiem leiz-baaix, aengx taux Friday fai leiz-baaix hmz, yie mbuo fungx ninh nyei sei yiem biauv-namx zunh nyei doz, fungx ninh sin-sei njiec ninh zunh nyei Ging-Sou waac, aengx nzuonx taux biauv zoux leiz-baaix bun yiem go yiem fatv, dongh sienx Ziouv Tin-Hungh nyei, mv sienx Ziouv Tin-Hungh nyei, caux jienv ninh hmuangv doic duqv haiz Ziouv nyei waac liuz, bun ninh hmuangv doic goiv hnyouv nzuonx sienx Ziouv daaih. Hnangv ninh hungx nor sienx Ziouv Tin-Hungh yaac bun caux jienv duqv sienx oc. Zaangc Diex, yie mbuo ih hnoi ceng Ziouv Tin-Hungh nyei waac yietc zungv haiz nyei nzengc mbuo naaiv aqv. Tov Ziouv Ging-Sou dauh baengh orn nyei nzuonx biauv, mv gunv yiem go yiem fatv, yaac haaix dauh tov Ziouv dorh oc. Laengz zingh Zaangc Diex. Ziouv aac, ceix fuqv bun meih nyei bou, yaac ceix fuqv bun dorh nzung mienh, caux jienv juangc jienv haiz Ziouv nyei doz yiem ih hnoi. Ziouv aac, maaih nyungc sic fungx bun Ziouv. Yie mbuo daux gaux bun leiz-baaix dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Gengh baengh orn nyei oc, muoz-doic.